เป๋นกับวันแจ่มมา จะมีอยู่เด้อ เต็งอยู่ เต็งอยู่เด้อ ป๋องหินเต็งอยู่ เต็งห้า เต็งห้า แต่นกนาว ก็สะป๋องย่านป๋องมา อาปูอาปาเลย เฮาเหยียบอั้งบุ เฮาเหยียบอั้งบ่มา นกนาวก็หลวงพ่อว่า เยียะหรือยังบุ เยียะหรือยังก็เยียะ หลวงพ่อเฮสโตรี หังอั้งเส ตังอั้งหนี หังอั้งแต่โตวังป่า ตังอั้งแต่ตรงวังป่า แต่เหยียบไปหนีเอ๋ อันนี้เป๋นจะอยู่ค่ะ อาการลำปงมา เต็งหลัก เต็งหวนแต่เป๋นอยู่ค่ะ แล้วก็อยู่ให้ได้ก็หึง แต่เต็งหวนแต่เป๋นจะให้ คือก็หาก็ ถ้าให้อยู่จานมา เต็งหวนอั้งกว่าว่า คือก็อยู่บ่ หาก็อยู่บ่ มีเก้าท่าอะไร เป๋นนังงานังบ่ยาว ใช่ไหม เต็งหวนอั้งกว่าว่า สีตรงเดชกาก็อีจำเจ้าว่า หลวงพ่อโหติจะองค์กับ แต่การยงบ่มาหลวงพ่อโหดอก องค์ไผมา ผู้ชินอยู่บริมแต่ หังการยงมงจงผู้ หังอา ย่านจำจีหัวผู้ ตังอา ตังย่านยาผู้ หลวงพ่อว่าเยียะแหละ นาลาแต่ จะไผมาผู้ชินอยู่บริมมา หังเอเก้า ชาดแหม สังหลบ สังติน สังลำ มานปง แต่หังเอเก้าหลานแหม หันละเอาเสียเข็มบ่เหม็นแก หังยังคงบ่แก หันละเหยียบอั้งบุ ตังเอเก้าบ่เหล็ม เอาบ่แก ตังเหล็ม ตังเยี่ยม แต่อาปูเหล็มมาเหม็นแก ปูเหม็นแกเหล็มอย่างเดียว หันละเหยียบอั้งบุ เยียะมา แต่เนี่ย เรียนอยู่หันไปแล ยังอานัดไปแล ยังมานังงา อู้เจียม ยังงอมา แต่เนี่ย หลวงพ่อโหงแม่ หายปังกายะ บัดไทยกลัว ช่วยยังพังหน้าตานแก หาย หายตาดูด้วยยากลัว หายอินไปดูด้วยตานก็ตำกะ แปลงให้ อัมมิจูโด หลวงพ่องามติ่งโหมาเลย อาเฮา ตาไตโอมานโค อาปาตั้งแหลมโหมจันทร์หวานมาเลย จงเล็งโอเอหังเอ็ด ไตนาโอเอหำเมาละเออาตุไพ อันนี้ ไตชงเชียงวัง ไตชงวังยาง โหมจันทร์หวานมาลี วงวานพังปังโกเอว สันจับอาลัม ปาโตอาลัม กังเซนจาเมน พังจาไมจูไมลำขาวปังงันละเอว กาโกโผโต ยาลุคลิป หำพังโผโตวงเปียกล้าน เอ็นยิงจูไมลำขาวปังงันละเออะ อติวงวานหยักยูรีป้องมา วงวานนำแปมอ้อมผา งามติงลงอายวงวานนำแปมอ้อมผา หันละตานก็ตำนัง